Za chuwo cha Muhubiri, muryango ni wa hahu. Kila kit'u kina wakathiwe haha ts'i. Kuna wakathi wa kuzhalwa na wakathi wa kufwa, wakathi wa kulaya na wakathi wa kuvuna, wakathi wa kwalaga na wakathi wa kuthizha, wakathi wa kubanda na wakathi wa kujenga, wakathi wa kurira na wakathi wa kutseka, wakathi wa kuomboleza na wakathi wa kuvina, wakathi wa kutsuha mawe na wakathi wa kukundzumanya mawe, wakathi wa kudzagamirana na wakathi wa kutsadzagamirana, wakathi wa kumala na wakathi wa kungamiza, wakathi wa kuika na wakathi wa kutsuha, wakathi wa kutharura na wakathi wa kufuma, wakathi wa kunyamala na wakathi wa kunena, wakathi wa kuhendza na wakathi wa kumena, wakathi wa viha na wakathi wa dheri. Mut'u anapata faidha yani kwa kazi ahendayo? Mimi nidzaona thabu k'omu ambayo Mulungu wamup'a mudamu asirime nayo. Mulungu wahenda kila kit'u kikale kidzo kwa wakathiwe. Waika maazo ndani ya moyo wa mudamu, maazo dzulu za wakathi uriwo k'auna mwisho, ela mut'u k'adima kuelewa mwandzo na mwisho wa mahendo ga Mulungu. Ninamanya kukala kwa mudamu kuna ut'u umwenga thu udzo, kudzifurahisha na kuhenda madzo wakathi wosi aishiwo. Ni kigerwa cha Mulungu kukala kila mudamu arye na kunwa na kufurahia kaziye. Ninamanya kukala ut'u wowosi auhendao Mulungu unatoa kare na kare. K'akuna kidimacho kungezwa hedu kuhunguzwa. Mulungu wahenda maut'u gakale vizho ili anadamu mamwagohe iye. Kihendekacho vivi chahendeka kare, kindichohendeka ko mbereni chahendeka kare. Mulungu anahenda kit'u kihendeke kwenda-kwenda. Zaidhi ya gago, nidzaona kit'u kingine haha ts'ini ya dzuwa. Ui udzahala hat'u ha hachi na sheria. Bai nikinena moyoni mwangu nikiamba, Mulungu andaahukumu ahachi na at'u ai, mana kila ut'u una wakathiwe, na kila kazi ina wakathiwe. Nikiaza moyoni mwangu nikiamba, Mulungu anaajeza anadamu kwa kuanyesa kukala ao ni karakara na nyama thu. Mwisho wa mudamu ni karakara na mwisho wa nyama. Zho afazho mudamu ndizho afazho nyama. Osi manasoha vimwenga. Mudamu k'ana ut'u adziwomukira nyama nawo. Gosini k'agana mana yoyosi. Osi manenda hat'u hamwenga. Osi mala mitsangani na osi mandauya mitsangani. Ni h'ani amanyaye bai kukala roho ya mut'u inenda dzulu, na roho ya nyama inenda ts'ini mitsangani? Bai nikimanya kukala k'akuna ut'u udzo zaidhi adimao kuhenda mudamu kukira kufurahia kaziye, kwa kukala uwo ndo muthalowe. Ni h'ani adimaye kumumanyisa mudamu gandigohendeka mbereni?